Bekkunore juju, mo nangan ole Huji. Mui first time camera mujunge bojinei ei video bo banangotte ole mo family t oye COVID-19 story bo share guribatte. Hono ekkan jodi video bot bul ole mui tomattun map sang. Ar video bo sej oi song sebatte mui tomare hojoli gorong. Video bo jodi monot pole tumi like goccho, share goccho, aro channel ot subscribe guri do. Mo poribarot mo bonor, mor aro mo pobor ar jibor COVID oye. Se COVID oni mui hi hi gocchong, hi hi daru heyong, hi hi symptoms elo, mui seni ecche tomar loi bekkun doi share guribatte sang. Bego akke ole symptoms ba lokkonani, hi hi lokkon elo mui seni hobar sang. Bego akke lokkon ole heye pire, attengani pire, nola sachani pire, dabana sachani pire, pire onei amar symptoms lokkon dega oye. Mo pobor do ettoman pire oye, tengani tar jane hani hani thaide, bereyo nuare, te udiyo nuare, teyo nuare, bana hani hani pire gorer, pire gorer guri thaide. Second symptoms olode jor. Joran begottun akke hobalan gorom guri de, se poredi goda madabo gorom guri de, hintu hobalano toledi bad bagi body ganor temperature an sodo gorom no oi, lare lare gurinei te body ganoto temperature guri de. Sirobottun do gorom bab ure song gorom oi, hintu bad bagi body an je normal thai, lare lare, lare lare gurinei te body gano gorom guri de. Third symptoms olode vomiting, ogolana. Ei ogolanagan mui aro mo bonno no oguli, hittei ami buro manuj, senelai ami no oguli pari, hintu mo pobo ar mo jibo tara thikse ogollon. Mo poboi ekdine sebar ogolli, ar mo jiboi dibar ogolli. Next day o mo jiboi ekbar ekdine ogolli. Third symptoms olode seba aro haj. Seba haj do ene o poribarot haror sedok no elo, hintu gurogune jor udine, oguline bej hanyon hinelai tara nakkunottun seba dokken oye, suguno guri hajjon. Ekkene hi mor joran thum oye, sekkene mui hajjong. Jekke hajjano loge mor ene do suguno haj, hintu aro je mak nigilegi, makkan ejanne guri ada nigile, jane glue dokken guri ada guri nigilegi de, nahi uguredi eje nahi bidiredi somegoi, sengeri mor mak nigilegi. Fifth symptoms olode pet puleye, jekkene nahi joran thum oye, joran thum ona bekkunor alok alok time e, alok alok somoyot joran thum oye. Mo pobor ar mo jibor tara 3 din song joran roye. Mo bonor 10 din hoite 12 din song joran roye, mor 5 din song joran roye. Joran nahi jekke thum oye, sekkenettun durine amar pet puleye suru oye. Pet puleye onno pet puleye dokken noi, ei pet puleyegan olode ekdom pani dokken gurine paikhanagan oi, ar se coloran ekdom dark yellow, ekdom dark. Ei pet puleyegano 4 hoite 5 din song sengeri roi. 6 nomborot olode muganor taste no thana, hissu taste no pana, ar nakkottun hissu baj no pana. Ar baj pana ar muganot sot panagan ekdom aji jeyegoi. Mo bon 5 dino poredittun durine te moidiyo baj, moidiyo taste no pai, sot no pai, nakkoidiyo baj no pai. Te mui ole moidi taste pang, moidi sodo hobor pang, hintu nakkoidi baj no pang. Mo posabangune tara ejo sigon hinelai hoi no paron na, tara iye bachan, tara taste-an jiyegoi mui siyen hoi no parim. Hintu amar buro manuchunor dojonor bachane ar bachan bajo no pei, muganot taste-o no pei. Se poredi oyede thoda pire. Thoda piregan mo poribarot haro jonor thoda pire noi, hintu mor oye. Thodabot sangadik pire guri de, ejanne pire guri de jane, dup gilo deyo pire gore. Te jekke nahi thoda piregan 2 din oye, se poredi mugano bidire goda ranga oye, tagaragan goda ranga oye, ranga ranga oye, jilo goranot goda pire oye. Dup o gili no arong, pani o hei no arong. Ei piregan mor 4 din, 5 din song roye. Next symptoms olode weakness, bol pocche. Jar jar COVID ejo song oye te hor bebak heyeganot ejanne guri bol pocche oi oi, jane hoda hobaro mone no hoi, rest guribar mone hoi, sob somoi gurinei ar heyeganot thik se bol pocche guri de. Aro next symptoms olode pet no purona, ekkenao hebar icchegan ekkenao no eje, jerokkon song dole dale thik no oi, sedokkon song bhat pani, bhat je hei para no jai. Mor hintu je pani bukko elo, bado bukko no teleyo. Next ole medication. Ami hi hi daru heyei, hi hi ami treatment. Bego akke ole amare donde paracetamol. Heyenottun joran lami dibatte, heyegan thanda guri dibatte paracetamol don. Paracetamol ole every 6 hours, 6 ghonta pore pore paracetamol. Frequently jor ejer, senelai mui 4 ghonta hoite 5 ghonta bidire yo paracetamol heyong. Mo pogunore hintu dole dale je ami timely darugan dei, every 6 hour ot ami darugan dei tarare. Hitte tarar dine benne ele te belle te ejegoi, mo dogan ole belle ba redot te ejegoi, sene ami tarare time e daru di pacchi. Hintu mui olode mor frequently jor ecche, ekdine benne ei ai dibucche ecche, aro belle belle ecche goi, aro redot ecche, senela mui gono gono guri hei peyong. Second ole antibiotics. Antibiotics ami 5 dino course loye, mo pogunoreyo 5 dino course dei, mo bonneyo 5 dino course heye. Muiyo 5 dino course heyong, hintu 5 dino poredi jekke joran jeyegoi, hitte mo toda piregan suru oye, mo jilanot pire gorer, mo mu bidire pire gorer, hinela mui aro 5 din extra antibiotic hei peyong. Third olode vitamin C. Vitamin C ami benne belle heyei, mo poboreyo benne belle dong, benne ek hotta belle ek hotta ba dine ikko dong sere sere. Third olode ami multivitamins heyei, benne ek time belle ek time ami continue multivitamins heyei. Jerok din song dole dale gom no oi, serok din song ami multivitamin continue gocche. Third olode Vicks. Vicks olode gorom hebatte noi, Vicks olode gorom pani dalinei se bappan lobatte ei Vicks loye. Te aro next olode iye mouthwash, mouthwash olode iye hul hulebatte, hitte mo todabo pire oye, mo mu bidire pire oye, sene mugan hul hulebatte mouthwash loye. Mui aro ekkan puri pelong, undi olode seba hajo daru. Suguno suguno guri hacche hinelai hajo daruyo ami loyei, mo pogunoreyo habei. Home remedies, mui gorot hi hi aro se bara goro treatment hi hi loyong, gorot doctoro daru bara hi hi gorot treatment loyong seni. Bego akke ole ami iye gorom pani hei. Joran jekkon song roye, sekkon song ami umum pani no hei. Jekkon song joran roye, sekkon song ami, hitte already juni heyeganot gorom tele malen sekkene aro gorom pani hei no are. Aro sengeri ole hi obo, body ganot, heyeganot aro bej gorom guri dibo, te iye joran hara no jebogoi, sene joran jeyegoi. Sekkene te ami gorom pani heyei. Gorom pani loge bile ami kadha hoide, kadha mane sot iye ada, olot ba iye elaichi, long, golmorich mije dinei pani boil gurinei guri se panigano heyei. Dine di pula hamakkai heyei. Mor gas oye hinela mui se kadhagan no hang, hitte judi aro se kadhagan hedung mor aro gas-an barei dilun. Senelai mui se kadha panigan no hang. Se gorom panigan mui hi gocchong, steamer bot dallong, steamer bot dalinei dali se ugure Vicks mileyong, se gorom bappan loyong. Next olode jedok pari ami thon pat, fresh thon pat, fresh fruits heyei, jettoman pare sap sutro guri goran thoyei, jettoman pare, jedok pare tugut tugut at dona, sanitize gorana sini gocche. Ikkunu ole hi precautions loye? Ama poribarot begottun akke mo bonor Covid oye. Covid one oi bego akke tare hi gocche, jekken nahi joran ecche, ekdino poredittun duri ami tare isolation-ot thoye. Isolation mane tare ekko judo room-ot thoye. Sot tare ami bhat diyoi, pani diyoi, ei sot dine rede te thai sengeri roye. Ami je goranot agi sot amar ikko guri toilet, ikko guri bathroom hinelai bole ole ama share gora pocche. Iye washroom use guribatte te ei pai. Se somoyot ami se room-ottun dei jeyoi. Ami judo room-ot theyo, jekkon song the no ja, the je jayo sanitize guri garai, sanitize guri garai te ami se room-ot somiyoi. Then next olode mo pobor jekke oye, sekkene do hono uboi nei, tare sigon guro, te ejotte 3.5 bojor o no oi tare judo room-ot thobar, hintu ami sekke mo nekko ta loge roye, ta babe ta loge roye, ta babe roye te eyo te double layer mask pinne, ekkan cotton o mask, se uguredi ekkan surgical mask lageye, den den mask lagenei dine rede roye, gum jadeyo mask lagenei gum jeye, dinno boyo mask lagenei roye. Bad bagi bek bek gorboguneyo iye mask lageye, double double mask lagenei roye ami. Ta third number-ot ole mo jibor oye, mo jibor ejette 6 maj, mo jibor jekke nahi Covid oye, sekke do mor uboi nei hono, mui tattun durot guri thedung, te mui ta loge bole ole thei peyong. Hintu muiyo sekkene mo nekko dokken gurinei muiyo double layer mask pinnong. Sengerini redo do ami gum jeyei, dino do royei, bana bhat hade somoy, hoide bhat hade somoyot poye deyo mask ani, ami durot durot guri boji olem bhat hade, nole te akko hebo, nole mui akko hem, ami precautions loyei. Pare ami safety measures follow gocchei, hintu uboi nei hinelai bole ole ami je ikko toilet, ikko bathroom share guri peyei. Ar bagi buro ma gurogunor jokke oye, te buroguneyo extra precautions loye. Mo jibor ona, Covid ona ekdino poredittun duri moro jor uttegoi. Mor jor udena poredi do ami je 13 jon ekloge roye, ekloge heye. Total isolation-ot do thei no ari. La hintu bad baki precautions ani loye di ai. Jemon tugut tugut at dona, tugut tugut henani, attani sanitize gorana, sap sutro guri roye jedok pari, ar jedok pari durot distance maintain gotte. Tomaro hono jonor judi sengedi poribarot sengedi Covid ole malen bej tension no lonei, bej no dorenei, judi common toilet bathroom ole malen extra precautions loi lai je iye share guri pariba. Jedok paro durot thebar sebade ai. Double layer mask pininei, hand sanitize gurinei tugut tugut jedok. Hoi ekkan judi point mui aro puri pele lagoi mui video bot legi legi mention guri dim, seni sei pariba. Je tomar paro manjoloi distance maintain guriba, durot theba, tugut tugut attani doba, sanitize guriba, jetok paro tumi bare no jeba, ar goro bidire thinei safety o. Mui etto mannoi mo video go thum gorongor. Ekdine tin polla, ek morar puro obo do.